السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Kito hormati para pangurus Masjid Raya Aia Pampan, Kota Pariaman. Kito hormati para imam khatib, para pamuka-pamuka masyarakat kampuang. Ado namo kampuang siko jo? Kampuang Jawi. Kampuang Jawi-Jawi Duo. Kalau sinan tu pakai kampuang, Kampuang Jawa Satu, Kampuang Jawa. Kalau awak Kampuang Jawi-Jawi. Jawi-jawi ko batang kayu gadang lo. Ndak jawi lo. Cebok jawi. Cek jawi lah. Iyo, gadih nah, Kampuang Kelurahan Jawi tu. Ah, banyak nan salah di buku mah. Musajik Aia Pampan, Jawi-Jawi Duo. Batua, Bo? Li batua, Bo? Baik. Umumnyo, bapak dan ibu, jamaah masjid yang telah hadir, induak dunsanak ambo sadonyo. Basyukur kito kapado Allah, barsalawat kito kapado Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Nabi Besar Mustafa Muhammad. صلاة الله على طه رسول الله. صلاة الله على يس. Baik, hari ini kito lah mamasuki 11 atau 12 Muharram atau 13 Muharram. Insya Allah, itungan ampek ari lai, kito akan batabuik. Ha? Iyo kan, ampek ari lai tu. Kamih, Jumaik, Satu, Akaik. Kini Kamih lah. Kamih, Jumaik, Satu, Akaik. Ampek atau tigo ari lai. Iko penting ambo sampaian, karano lah paniang lo mandangaan kini ko tiok suduik, ustaik-ustaik sabagian mangecekan iko haram. Perlu dijelaskan kapado masarakaik Kota Pariaman. Haram itu apa? Definisi haram tu li tantu dek mandeh? Definisi haram ko badoso dikarajoan, bapahalo ditinggaan. Apo tu, Tuangku, nan badoso dikarajoan, bapahalo ditinggaan? ما يعاقب على فعله. Diikab urang ateh mangarajokannyo, ولا يعاقب, dan tidak diagiah doso, ويثاب على فعله, dan diagiah pahalo mangarajoan, diagiah pahalo maninggaannyo, diagiah doso mangajoannyo. Tu haram. Apo tu nan dilarang Allah? Ado duo. Nan partamo, sate. Tantu dek awak sate? Sate lah tantu? Iyo, mbo contohan ko, yo. Sate babi, ayo. Ciek lai ko ado gulai babi. Kalau gulai babi ko disuruah dek Tuhan mamakan, dilarang? Ah, kalau dimakan, kalau ndak dimakan, kalau sate ko? Baa sate ko, Mak Ajo? Ditagah dek Tuhan? Disuruah dek Tuhan? Ado suruah, ado tagah? Ndak, ane ko mubah. Baso e buliah dimakan, buliah indak. Hukumnyo namonyo mubah. Cuntoh lo tabuik. Ko, ungku dek ndak mangarati mangko. Awak lagi jadi ngarati. Tabuik tu lah di ungku tu nah, nan mambuek dulu di ungku tu urang Syiah. Benarkah? Benar. Urang Syiah tu siapa? Urang nan manyanjuang Ali. Ndak picayo Abu Bakar, Umar, Usman, donyo Ali ciek sahabaik Nabi dek nyo. Itu namonyo urang Syiah tu, ja. Kalau urang Khawarij, lawan e, ndak picayo ka Ali. Ah, tu lo urang kata Khawarij tu. Kalau urang Syiah, Ali ciek ye nan bana sahabaik Nabi ko dek nyo. Kalau urang Khawarij, lah jaleh beda dek awak tu. Kalau Khawarij, Ali ko ndak sah ko doh. Lah paham? Lai paham ko? Oh, payah basorak je awak nyanyiang ni. Ndak ado jajaliak di dalam tu dah. Bapak dah leh. Bapak, kalau urang Khawarij, inyo keluar daripado mangikuik Ali. Kalau urang Syiah yo, Ali tu ateh pado Tuan die. Ali ciek nan bana sahabaik Nabi ko nye. Lah ngarati awak tu? Lah, nan mambuek tabuik tu sia asal tu ko? Memang urang Syiah. Dilambangkan bahwa tabuik, ado tabuik naiak iko, naiak pangkek, sagalo macam. Itulah Hasan dan Husain. Kalau Hasan dan Husain ko anak dek Rasul, dek Ali, cucu dek Rasulullah, anak dek Siti Fatimah, terlalu disanjuang, manuhankan Ali. Tu mangko doa tabuik tu dulu kecek urang je, Pak. Ambo ndak ado panah cari tabuik tu kecuali nan patuang aja. Nan tabuik tabuang kecek urang tu, ha, iyo ndak ado asuai sapangana ambo caliak ado. Inyo nak mau jawab, ha. Ditanyo ro je ben, cak papak ko lah ngarti sudah lah, ha. Iyo, ambo bakanyi ambo je. Ah, lai ngarti awak tu? Bu, jawab kan? Bu, ambo patakuik amak-amak ko je. Lah, Bu, ibu kacamato. Uni bagaleh bagi lo je, boleh tak? Kama apa ye? Ibu anu ce, ibu guru seni. Ah. Jadi kini kito ka mancari yaitunyo hukumnyo apo subanai, apo koyo bid'ah, apo koyo haram, apo koyo mubah, apo koyo sunnah. To cari kini wak, dek sanang lo ati wak urang Piaman ko. Ko lah ipuik urang. Bata mangecek paja tu di TV, di radio, di YouTube, haram je, bid'ah kecek. Atau awak ngambia-ngambia je di Piaman. Ha, ngango je awak. Malu aku awak tu. Awak kan Piaman ko lah ado undang-undang, beko ka kalah awak jo kalah. Podo je. Ah, tu mau contoh ya. Kekalah podo lah. Podo je pulo pokok dah buat dah. Lah, hukum ado limo. Halal, haram, sunaik, mukaruah, dan mubah. Tambah duo, sah jo batal. Nan ma kolah tabuik yo. Kalau dicaliak masalah urang mambuek, ah, masalah dek urang mambuek. Oto do pakai tu sia buek tu? Urang kapia buek mah. Ajo lah janaiah bida. Janaiah katai. Caliaklah. Oto le tu oto dah, Pak. Oto nak tantu. Kan ado bali lah tantu lah tu. Ha. Kalau bacuan ni hoyak Husen yo haram. Hoyak Hosen yo haram. Pasti tu. Sabab tu pelecehan namo cucu Rasulullah. Jadi, ndak ado basuah siko tu, ndak. Lapeh daripado wajib tu. Batagah, ndak ado lah basuah tagah, eh. Wala taqrabu tabuik, ndak ado lah. Wala taqraba azit tabut, ndak ado lah. Jangan kamu dakek tabuik, ndak ado. Di apo hukum engkau? Basuahlah hukumnyo indak, basuah indak. Barati hukumnyo mubah. Nan dikecek mubah ko, ba dapan buliah, da teh liah, Bu. Uni ko manggarik dia aja baco. Ah, dia baco baik. Uni apo baco? Subhanallah. Nyo tasabiah, nyo mangaji tasabiah nyo. Lai tahu dia uni kaji apo tu? Lai. Apo hukum main namo eh? Mantu deh nyo awak-awak je. Nyo tasabiah lo, sadang awak ngaji nyo tasabiah lo. Alah ya. Jadi hukumnyo buliah. Nan ma yang haram? Ah, ko nan haram. Wakatu Asa masuak. Awak mahoyak tabuik. Tingga saya tabuik ai, tuwe nan haram. Tu nan haram eh. Beko dah sudah ke laki magari dah jawab, Pak, bawa dalam menu eh. Ah, tingga sumbayang ciek lai, sumbayang magarib. Sumbayang asa tingga, sumbayang magarib. Ah, mako disabokan batabuik tu, mako tingga sumbayang magarib jo sumbayang asa. Itu mako dilarang maliek tabuik. Sabab tingga sumbayang, tapi kalau sudah sumbayang asa, pailah. Beko urang azan, ah, sumbayang lo liek dah. Asa urang awak sumbayang lo, sudah sumbayang awak caliak. Beko urang lah salawat, "Salatu wassalamu alaik." Ah, awak sumbayang lo lah. Magarib lo lah. Ndak duga haram itu. Di mana haram eh? Haram lo banyak jalan gigi tu. Ah, apo jadi dek toko? Terjadilah untuk kota Pariaman, raminyo Pariaman dengan batabuik, mako manjadilah tradisi. Tradisi itu namonyo kebiasaan. Lah tabiaso dek awak satiok satahun awak pesta. Nan haramnyo pokok, tingga sumbayang asa dek, tingga luhue mah. Sampai je jam 9, sampai dua, lapan dua, tapi mantu dek, mantu eh. Luhue tingga, asa tingga, mugari tingga, ah, tu mangko dilarang. Kalau ka maninggakan nan wajib, barang sesuatu ka maninggakan sumbayang, panyabab itu juo diharamkan oleh Allah Subhanahu. Samo jo ari Jumaik. Ari Jumaik jo awak dek manggaleh jo tingga Jumaik, haram hukum jo bali jo. Azan urang di masajik Pampan, awak galeh simpang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sajak mulai azan sampai sudah sumbayang. Dek iko ko jo awak galehnyo, hukum jo bali, kok bauntuang, kok baugi, kok tajua, ndak tajua, hukum jo bali awak, hukum manggaleh awak, ha dateh ha, ram dateh ram, haram. Sabab kenapa? Sabab diimbau dek Allah. Kecek Tuhan, "Idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai', dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." Apabila lah tadanga urang azan, "Idza nudiya lis-sholah," apabila lah azan urang min yaumil jum'ah, ari Jumaik mah, cocok. Ari biaso ndak? Ari biaso tadanga urang azan, ndak ado badoso awak jua bali lo. Kok manyetir, kok jua bali, kok ka sawah, kok ka ladang. Pi kok tadanga dari umah awak tu azan. Uko urang azan di masajik, wah. Ah, umah sampiang, wah. Ado urang tibo, wah. Ah, lai urang tibo, wah, sampiang, wah. Ah, kan tadanga azan, wah, kina kalau nyo laki-laki, ndak sah nyo sumbayang di rumahnya kalau tadanga azan. Tapi kalau ka Karawang tadanga lo azan tu, ndak tadanga azan, tadanga tu. Saharo min tadanga Karawang tu. Tahu ini Rawang? Tadanga azan Karawang lai. Ka rumah Pak Endra. Pak Endra damam lah baliak lah. Bilo liek? Ibu lai-lai. Patang tadi. Nyo patang buliah sakik, patang lo buliah. Oh, ah, tadi namo itu. Tadi patang samo deh. Tadanga azan di siko, Pak Endra, tadanga. Tapi lai sah, Pak Endra, sudah rumah sah. Kenapa? Sabab nan tadanga ikin dak suaro urang asli tu doh. Yaitunyo suaro umi namo eh. Ah, namo itu. Corong. Ah, pengeras suara tu. Lah, kambali baliak. Jadi, sejelas-jelas lah kito, hukum tabuik itu adolah boleh-boleh saja. Mubah, dak ado alah haram hukum doh. Samo dak ado suah doh tagak. Cuma nan haram, kok tingga sumbayang dari tigo kali ngiko, ayo dosa caliak tabuik lai. Ancak tu. Nikah dari tabuik tu ancak tu, mau urang dari tabuik, awak nikah. Tabuik tabuang, awak anak lai. Segeh tu, ah, sia malarang. Sia malarang matabuik nan manikah? Sia urang tu, bo, main urang lah. Urang ka balaki, batagahan dia pulo. Jalan lamo mangando. Aduh, aduh je dia pulo. Sia tu manyabuik tu. Ah, tu anu tu, ah, anu dulu tu baru. Oh, salah anu dulu tu, katialah tu. Lah, deh, kalau dunsanak ambo yang menghormati, masalah hukum, boleh-boleh saja. Cuma kalau ka maninggakan sumbayang, maninggakan ka masajik, ka maninggakan yang halal, mako disabokan dek itu tingga, ah, itu mako diharaman atau diindak bulihan atau dilarang, karena maninggakan nan diwajibkan oleh Allah. Lah jaleh hukum, eh? Ah, jan diharam-haram jo urang dak. Bangih urang ka awak. Awak urang. Kalau awak urang Minangkabau, ke urang Piaman lo lai. Urang Minangkabau Piaman ko, urang punyo raso jo pareso. Caliak dek awak sabalik ka makamai, urang Piaman ko indak talok manyabuik namo minantunyo, Pak. Pai awak ka Pasaman, basibuyuang je ka minantunyo. Pai awak ka Padang tu nah ateh bana. Kalau di Piaman, basaidi, basultan, bakai bagindo, baginda. Tu dek a sabo itu, a sabo itu, dek raso. Masa minantu awak bawa angge wak ke, eh? Eh, minantu awak tu kan anak wak ko, tahu lo kami tu nyo. Lah tahu lo wak urang Piaman tu nye, bahwa minantu wak tu anak wak, lah lamo wak tahu tu nyo. Pi dek minantu wak, wak haragoi, bahasa bawa goan, wak haragoi supayo kuaik emang usahoan anak wak. Sabuik pokok Padang je, Pak. Bako bagian piti 1 juta, 50 juta, supayo bersemangat, tok modal, eh. Urang Piaman dak sio-sio minantu, baminantu ditimo, diagiah piti 50 juta. Karano tu engkau tapusan gadih perawan, tu urang suuzan. Bukan permasalahan itu, bukan, untuak ka modal e. Ado piti 50 juta, tu alek sudah, habis 10 juta, ini 10 juta, tingga 20 juta, ngontrak 10 juta, modal 10 juta, hebat awak urang Piaman. Kalau tahu urang, mangko diacuangannyo jempol urang Piaman, santiang urang Piaman. Mau carito jo Yus Datuak Parpatiah nan Sabatang di kampuang e di Maninjau Sungai Batang. Cok ampu. Dibekali anak awak tu masuak e, ndak mambayia dando doh. Hanyo ndak perawan itu doh. Ah, tu bayia dando 20 juta. Murah lah perawan 20 juta. Apo dia ni ko? Kapalo lontong apo sia masi? Manga kapalo lontong e? Sia masi. Ngantur dia ko doh. Ini macam yang si macam kapalo lontong dia ko. Manga kapalo lontong, apo lo bukan aja lontong e? Ah, di ko urang Piaman, awak punyo raso. Ah, cubo bayangkan. Bara biaya engku tabuik tu. Ndak talok ge 1 juta doh, Pak. Patang mangecek jo Mardison, wakil wali kota, banyak biaya Pemda bagiah. Tapi piti masuak banyak lah, Pak. Bara transportasi, bara tajua kaki awak, bara tajua sala bulek awak, bara tajua sala lauak awak. Tu nan diagak e. Ah, ko indak, ndak pandai raso jo pareso, mangecek je, alah haram-haram je, sado alah haram je. Samo jo partai bid'ah kini. Badoa bid'ah, tahlil bid'ah, doa basamo bid'ah, basadakah bid'ah, makan urang ka maningga, mati bid'ah. Sahari tu haram tu, Pak. Manga makan ambo, aia putiah aja ndak maminum, di rumah urang maningga tu, ari urang maningga tu. Haram kok maminum, bawa kalua. Lai tahu awak sabab mako diharamkan, dibuek tagah oleh Rasulullah, mako ndak buliah makan jo minum dek urang maningga. Urang maningga tu hao, hambo badannyo, racunnyo kalua. Kalau awak makan, tamakan dek e. Ah, tu mako ndak buliah. Kalau bisuak lusa, makanlah. Awak tibo, diatakan dek urang, urang punyo rumah, sanibuk maningga. Tu kami pai ka rumah ibu. Sahari ibu maningga tu kami ndak ka makan jo minum tu doh. Ah, bisuak, duo hari, tigo hari sudah tu, pai urang ingin mansadakahan doa, takziah, manjanguak, apo je nan diatakan dek anak ibu ko, itu sadakah untuak induak e nan maningga. Ah, tu nan ditagah ni di ubilih banyak kini tu. Panek awak dek e tu. Nyo di muko awak ndak talok dek e tu lah. Di balakang salasai dek e tu. Haram. Urang lah maningga. Ah, tu mambarek lah. Apo barek? Cek awak urang Piaman ko bajalan ndak babuah batih. Malenggang ndak babuah tangan. Maningga urang piti gak 10 ribu, piti gak 20 ribu kami tingga di kotak tu. Ayo kuat betul cek e. Iyo lah cek ni. Yo, kata kau lah, yo, yo, yo. Ha, jadi jangan salah menilai. Jangan acok dah iyo e. Iyo, iyo dalam sangkawa je. Emak kau tu kacang ada galak. Ya tadi iyo ka iyo, tak apa-apa ni iyo. Yo, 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 yo. Abah ka sudah dek gaek balik ko. Apolagi ati lah busuak. Kalau ati wak busuak, mangaji urang ko buruak tu aja. Apo je dibuek urang buruak, ati tu nan kalau busuak. Kadang lah tuo tu jo, labiah pudua. Salah je kaji urang masalah. Galak urang sajik, salah juo. Wah, mangaji, kaji baco, galak, kalau galak-galak, ado mangaji, kalau haram. Tahukah anda, pareso hatimu? Kenapo mu marah je mancaliak urang salah e? Ndak kamu caliak bahwa ini semua adalah kodrat dan iradat La ilaha? Ah, ko dah sanak. Dek jamu kamu gak je maharaman. Kok pai aku mahawa, diatakan dek anak awak. Nasi, diatakan dek anak awak. Aia, teh, snack model ko, ha. Dimakan dek tamu tu, Bu, ni e, tuak sadakah induak e nan maningga. Ibu kan ado anak ibu, nak. Kok maningga ibu, pai kami ko ndak ka diatakan gati ibu aia gak sagaleh. Ah, amuah kasuik ibu tu, diminum aia tu, barakaik sadakah pahalo tu, nyo hadiahan ka amak e nan maningga tu. Ah, model tu kaji e. Dek mereka ndak tahu. Nabi ndak mambuek lah, bid'ah lah, segala macam lah. Alah lah sapik awak dek e, paniang awak dek e lai. Lah salah je sado alah e. Bagi orang awam yang tidak berilmu, ko nan dituruik dek e. Caliak di YouTube, di media dek awak tu, lah bakalinsam nampak dek ambo. Ambo lah galak-galak je mancaliak ko lah model e. Kalau awak ndak punyo agak ilmu tu sanak, tibo model ko lah iyo lo, tibo model ko lah iyo lo, tibo model ko lah iyo lo, kasudahan e baserak-serak awak badunsanak. Badunsanak je ambo batikai. Lah, salasai kaji tu, kawan. Kini kito masuak lagi sambungannyo. Di bulan malam ini, Rasulullah ditolong oleh Allah hijrah dari Makkah ka Madinah. Nabi dari Makkah ka Madinah tu, tek, pas 10 Muharram bana. Di ari nan ka-10 bana tu, mako sunaik puaso tibo di Madinah. Caliak urang puaso sado di Madinah. Ya ma'asyiral Madinah, wahai orang-orang Madinah. Hei urang Madinah, dunsanak ambo. Samo jo ambo di Tiku, tibo di Piaman, urang Piaman puaso sarolah. Eh, dunsanak Piaman, baa puaso sarolah, eh? Kecek urang Madinah, "Eh, Muhammad, hari ini Firaun laknatullah dikaramkan oleh Allah di Lautan Merah." Oh. Nabi Muhammad tahu lo tu, mah. Nabi Ibrahim kalua dari panggangan api Rajo Namrud. Nabi Daud diampuni doso e. Nabi Ayub disembuhkan, Nabi Ayub ko penyakik e ndak ka tabado. Lu ndak ado awak. Andai-andai umi mak ko lah pernah sakik dari alun ka talok, kan sakik Nabi Ayub le. Abih sagalo dagiang jo tulang. Anu ni. Laki e ndak baru. Kaki e. Ayo hati. Hati e ciek, lidah e ciek, Bunda. Lidah ko ciek. Ndak ado talok di ulek. Ka dimakan ni di ulek lidah. Ulek tingga duo lai. Ulek makan mamakan, makan mamakan, tingga ulek duo, ciek makan lidah, ciek makan ati. Di siko Nabi Ayub mangecek, "Tuhan, aku disentuh penyakit, ya Allah, Engkau Pengasih dan Penyayang. Kalau lidah dimakan dek ulek ko, ya Allah, baa caro manyabuik namo Engkau. Kalau hati dimakan dek ulek ko, ya Allah, baa caro maingek Engkau." Mako, jatuahlah nan di lidah ka darek manjadi labah, madu labah ubek sampai kini, dunsanak. Jatuahlah ka aia lintah, minyak lintah tu gigi lintah, kini ubek di kito, dunsanak. Bilo cegah tu panyakik Nabi Ayub ko? 10. Nabi Yusuf dibuang dek keluarganya tercinta karena sayangnyo Yakub kepadanya. Talampau sayang Yakub, Yusuf ko rancak bana. Sangenek-sangenek, "Yusuf, Yusuf, ah." Sagalo kakak-kakak e cemburu. Baa caro supayo ayah sayang lo ka awak? Caro manganya bunuah Yusuf. Ah, tibo di dalam padang, capek carito, di padang rumpuik, mempau. Mupakaik mereka 11 urang. Kecek surang dipancuang jajan, ado aka, dimasuak dalam sumua. Dimasuak dalam sumua, lalu urang panggaleh. Pailah, diambiak aia manuruik laki-laki ngenek saumua 6 tahun. Tibo di pasar, dijual, dibali dek isteri Nabi, dek isteri Katafir Aziz, Zalekha bana bali. Ndak lamo-lamo kemudian, Zalekha jatuh cinta ka Ayub. Panjang cerita, dunsanak yang hadir. Akhirnya, Ayub menjadi rajo di Mesir, menjadi raja di Mesir, menggantikan Katafir Aziz dan nikah dengan Siti Zalekha. Alai. Iyo, Yusuf. Apo tadanga di, Bu? Ah, tu lah, Bu, awak nyebut Yusuf, Ayub tadanga deh. Ya, makasih, Bu. Terima kasih. Ah. Jadi, bilo tu ko, yo, awak dah ndak capek kalau dicontohan secara detail, ndak talok wakatu 5 minik lai, 5 minik lai nyo. Ah, tu mako capek-capek lai, karena awak tu lah nyebut, ya, Ayub, tu Ayub tu tasabuik, ya. Ah, samo jo anu ko jo P, bae, musuh li A tu tulis tadi lai. Maaf, mujui di ibu tunjuan. Kau dah lupa buat tadi cerita. Ah, bilo ngku nyo bertemu dengan ayah e, jo kakak-kakak itu bilo bertemu ko? 10. Wa ya jami'a samli Yaquba. Wahai orang yang telah mengumpulkan keluarga Yakub alaihissalam, yauma asu. Tadi urang doa surah di padang di rumah, Bapak Ibu. Mendoa 10 Muharram. Banyak bana tadi, Bapak Ibu. Setelah itu, alai Nabi Musa mambalah lauik, 10 Muharram. Sudah tu alai Nabi Khidir ditambah, wa ya mazida Khidri ilmihi alaihissalam yauma asu. Hai orang yang telah menambah ilmu Khidir alaihissalam, 10 Muharram. Sudah tu alai Tuanku, sudah tu Nabi Musa jo Nabi Harun ditolong oleh Allah juo 10 Muharram. Wa ya sami'a da'wa Musa wa Harun yauma asyura. Sudah tu Jibril, Mikail, Izrail, Israfil dijadikan oleh Allah 10 Muharram, sarugo, narako, areh, kurisi, luah kalam, langit dan bumi juga dijadikan oleh Allah 10. Dan hari kiamat nanti, bundo-bundo, apak-apak, juo dalam hadis Rasulullah, hari kiamat itu nanti 10 Muharram lo. Tapi hari-hari Jumaik, Bu. Kalau kini ko 10 Muharram kan patang, bilo tibo 10 Muharram di awak? Sanayan. Ha, ya, Sanayan 10 Muharram di awak sana kan? Ha, kan ndak do kiamat itu kan? Bilo hari Jumaik 10 Muharram nanti hati-hati, Bu. Tapi bilo Jumaik tu ndak tahu awak tu dah. Kalau tibo na Jumaik bisuak, 10 Muharram tu tantu bisuak kiamat lai. Hanyo ndak itu ciek tando, banyak tando nan lain. Nah, dengan apa kita muliakan, apa amal yang paling mulia di bulan Muharram ini? Berpuasa. Lah lewat harinyo, 9, 10, 11, Bundo. Lah salasai ibu-ibu puaso, ambo yakin tu. Kali puaso Muharram kan? Alhamdulillah, Bu. Mudah-mudahan ditinggikan dek Allah derajat. Amin, ya Rabbal. Setelah itu, Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, sudah jelas Allah tantu, Allah nampak sejarah dan tragedi, maka salah satu tragedi hebat yang tidak bisa dilupakan di mata Islam, yaitunyo kuduangnyo kapalo Husain di padang Karbala. Dipancuang tentara Yazid, pie, bapisah tu, Bu. Kapalo ko bapisah, langsuang dijawek jo kaki di, Bu. Tu mangko urang tuo-tuo, nan tuo-tuo lah sasepuh, kalau siko ndak ado lah nan tuo tu. Tu hanyo nan suduik tu dah agak condong. Suduik tu lah tuo tu. Nama. Eh, kalau tuo bana. Awak tu tuo dulu, kecek ka awak nan ingin. Eh, Yuang, jan caliak main bola tu lai, nak. Itu kapalo Husen yang dibae urang jo kaki tu, cek. Alah tu kan ayah berlu jo. Ajo masih ingek jo. Kakek-kakek awak jo ngecek ka awak. Yo caliak main bola tu, nak. Kebetulan iyo bola tu itam jo putiah. Kalau bagolong iyolah bantuak kapalo urang lah bantuak e. Ah, asal dari itu, kapalo Husen putuih dipancuang di padang Karbala, dipabae-baean dek urang kapia jo kaki, kecek ayah awak. Tu mangko ndak buliah caliak main bola doh. Ah, baa tu kok Hasan dan Husen ini, wakatu Rasulullah hidup, sasadang manakan muka duo urang bagaluik-galuik di laman. Nampak dek Rasulullah nasib ibu. Nasib Hasan diracun, nasib Husen dipancuang. Nampak di mato Nabi langsung dek, manangih Nabi. Nabi manangih, di sampiang Nabi ado anak bujang gagah surang. Sia namoe, sia tahu? Tahu awak namoe? Namoe kana-kana ibu ya tu katibo lo mau sabuik nyelewat. Di sampiang Nabi ado wakatu Nabi dicaliakan dek Allah, anak e atau cucu e kanai pancuang. Dicaliakan dek Allah nasib e. Wakatu itu di sampiang Rasulullah ado seorang pemuda nan banamo Muawiyah. Sia namoe? Yes, Muawiyah. Tanyo, "Ya Rasulullah, kaifa ya Rasulullah? Kenapa Rasulullah? Kenapa kok nangis?" Ndeh Muawiyah, Nabi ndak bara ka sayang ka cucu. Sampai kini urang ka cucu lebih sayang. Sadang sujuik Nabi di ibu tu ndak, naiak Husen tu ka pungguang e. Ndak bangkik-bangkik Nabi sujuik taruih, lakinyo sudah mamain. Naiak cucu itu ka pungguang e. Ah, sujuik. Jadi imam Nabi tu. Sujuik Nabi taruih nyo tu. Alah pai turun anak itu, cucu itu main, ah, baru bangkik di sujud. Takah tun Nabi ka cucu e. Kalau awak, cubolah naiak di siko. Di siko. Tu langsung bayar. Yo, kan? Ah, baralah ka sayang Rasulullah ka cucu e. Malam Lailatul Qadar, dicaliakan dek Allah kapado Rasulullah nasib cucu e nan baduo ko. Manangih Nabi. Ditanyo dek Muawiyah, "Baa nangih, apo jadi, junjuangan?" Muawiyah ndak nampak doh lo. Dek Nabi nampak. Dicaliakan oleh Allah. Nan ka tajadi sekian puluh tahun ke depan. Anak ingin tu. Nan ka tajadi Nabi lah ndak ado nanti ko. Ah, disabuik, "Wahai Muawiyah, ketahuilah dek kau Muawiyah, ini cucu aku nan baduo nasib e, Husen kanai pancuang putuih kapalo e. Hasan kanai racun, kanai tipu, maningga." Masya Allah. Paham Muawiyah, bangkik samangaik e. Dikaluaan e pisau panjang e. Tunjuakan ka ambo kini junjuangan. Sia nan ka mamancuang cucu junjuangan, kini ko jo den bunuah paja. Nan kecek Muawiyah, urang bujang gagah. Kalau lah lahia nyo dek junjuangan, ayah ado pancuang. Sabar Muawiyah, ndak talok dang Muawiyah. Baa ndak talok, eh? Siapa dia? Sabar Muawiyah. Insya Allah ambo sabar ya Rasulullah. Wahai Muawiyah, yang ka mambunuah cucu ambo ko nanti, wahai Muawiyah, anak engkau, wahai Muawiyah. Manggigia. Aturnya kan badannya dibunuh, ya. Kau bunuh diri tu, badoso. Anak engkau yang ka mamancuang cucuku ini, Rasulullah. Tu tacengang bana, awak lun pernah dengar sejarah ini. Cengang nah. Anak saya, ya Rasulullah? Iya. Ah, keputusan yang Muawiyah ribu. Muawiyah memutuskan ndak babini-bini. Kalau anak ambo kan mamancuang cucu Rasulullah, kalau ambo ndak babini, lai amuah baranak ndak? Kalau urang padusi ndak balaki, amuah baranak? Muah. Ah, yang lakau ni kau. Tantu-tantu je jawaban lain ni. Iyo hebat juga anu surang ko dapur nak. Tantu-tantu jawaban. Iyo batua tu mah. Kalau urang laki-laki ndak tahu, urang padusi ko ndak tahu, kayak wak ado ndak balaki, nyo bisa baranak, eh. Tapi urang laki-laki baa nak kecek ndak muah baranak doh. Nyo baranak tu di pertolongan padusi, laki-laki. Batua tu ni. Nyo, makasih. Ladih tu sakali tu. Jan babuek dah kali nak. Maningga Rasulullah, lah gadang jo cucu Nabi. Khalifah dengan Abu Bakar. Maningga Abu Bakar, Umar. Akhirnya, Muawiyah ini tapiliah jadi gubernur di negeri Syam. Nyo jadi gubernur tu dituntuik dari masyarakat, "Wahai gubernur, masa kami punyo gubernur ndak punyo istri?" Muawiyah dan dalam pawi tu dah. Kalau nyo babini, kok baranak beko. Mambunuah cucu Nabi Muhammad. Kecek kok bisa rencana Tuhan ko lah dianue, diubah. Ah, ada apa lu tu? Akhirnya, dek ndak talok lai, dek lah banyak bana tuntutan masyarakat. Akhirnya Muawiyah memutuskan untuk nikah. Tapi kumpulan urang dulu nan paliang anu e, umua 80 kateh. Sia ndak do masuak awak surang lah, nak? Ibu masuak ciek lah. Nak, urang umua 80, 90, nan lah dak gigi, lah talok tagak deh lah. Kumpulan. Diadoan sayembara namonyo, Bunda. Ha, dipiliah dek inyo, dicaliak dek Muawiyah nan paliang katuo, nan paliang gaek, nan paliang bungkuak. Manombuak-nombuak siriah. Ha, lah ampia-ampia puduah. Ha, dipiliah Muawiyah. Ko, aku ibu ko kuaik lai ko, nak ko. Ha, nampak, ha. Nuang manang, nuang, cek Muawiyah. Cek anggai tu, "Abang, abang." Dek amak. Dek amak. Inyo lah tuo tu takah tu, cek. Ndak mungkin lu wih kecek mangawak, ndak mungkin lu, "Abang, abang, abang." Dia tumbuah-tumbuah aja lah, anu. Apa nama itu? Siriah. Di Muawiyah baru lambuin sih kata kalua. Ah, lah, nikah lah Muawiyah. Namo anggai tu Hindun. Sia namo? Hindun. Lah lamo Muawiyah lah sanang ati ko. Nyo lah babini lah sagalo macam lah sanang ati Muawiyah. Cek ndak baba air lai. Nah, lamo sudah tu doh, sabulan. Kama junjuangan Muawiyah tu, cek urang tuo tu. Kama den ka lapau. Carian awak garondong nan mudo, baa. Dek a gaek ko tele, tangah malam gondong mudo kana dek e. Esok ka lamak lo dek awak so. Ko dek alo e ko. Dek alo e disuduik sorang ko. Lah kareh je paruik. Ayolah dek urang ka bini lah pulo. Dicarian. Dicarian anu. Apo tadi tu? Ah, takana dek bu ye. Pengen rondo mudo di kue dek kayaknya. Ah, sabulan tu, baa ko nyo nyo agak bae, paruik awak asoe je. Gadang paruik urang gaek tu. Tadi mari mata singguang e dek Muawiyah nak tu dek mo. Tasingguang senek je, kati langsuang nganduang dek tadi. Lahia anak, diagiah namo anak ko dengan Yazid. Sia namo anak e? Itu disebut urang tuo tantara Yazid tu, Pak. Dipancuang di Padang Karbala dek tantara ya. Ha, kan iyo je kecek Nabi tu nyo? Sia nan mambunuah? Yaitu nyo Yazid, tantara Yazid. Ha, kalau itu masuk lah. Jadi oleh karena itu, Bapak Ibu, bilo terjadi itu, 10, ha, itu asa tabuik Piaman. Jadi awak ambiak positif e. Ndak haram e awak ambiak tabuik urang. Anye, batabuik urang Piaman, sedemikian rupa hebatnya orang Pariaman, maingek sejarah Padang Karbala, diadokan tabuik di Pariaman. Ndak haram e awak ambiak tu, bo. Apo awak ambiak? Sunnah awak ambiak untuk menjunjung tinggi, untuk memuliakan, untuk supayo ndak lupo sejarah bahwa 10 Muharram ini terbunuhnyo cucu Rasulullah sallallahu alaihi. Dengan tukang buek tabuik itu tantu sejarah sudah, tabuik naiak pangkek lah, tabuik ambiak tanah, segala macam, tantu dek dunsanak awak tu sajo tu. Jangan haramkan mereka, karena itulah suatu tradisi Kota Pariaman, kebanggaan lo di urang Piaman dunsanak yang hadir. Mudah-mudahan saketek penyampaian ko, ndak ado awak mambidiah-bidiahkan urang lai. Ndak ado wak maharam-haraman urang mati, maningga, makan mati lai. Ndak ado wak manuding-nuding urang lai doh. Banyak tu ko, baramallah manuruik kayakinan awak. Ndak suko wak mancaliak amal urang, ndak paralu diharaman doh. Lun tantu amal wak elok pado urang lai. Ambo ndak suko ka amal ibu, ndak paralu ambo mancacek ibu doh. Sabab amal ambo lun tantu santiang pado ibu dek ibu. Kok nampak dek ibu karajo ambo, baramal ambo sajo. Apo ndak tahu ibu doh, bu cacek, jangan. Lun tantu lai amal nan babuek tu akan santiang awak pado inyo. Oleh karano itu, jagalah kapribadian kito, jagalah, yaitunyo, kito sasamo kito. Semoga ini manjadi, ndak ado lai manjadi suuzan sagalo macam untuak Pariaman, akan mambuek kito hiduik berkah dan salamaik di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf ibu, ambo akan malanjutkan acara ambo ka Tujuah Koto, mako ambo ndak bisa isa di siko doh. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.